Good evening. Gottes Säajen met junt aula. So, okay, wuarom sent wie nu? Waut woat dan? Em Nomen Jesus. Kjlien bät wachten hia. Komt nenn, sharet et wieda. Wie woaren vondoag een powerful, powerful evening haben von, oh, there you go. Come on, ekj woa hia waut ommoaken. There you go. So, Fräd von Jesus met junt aula. Ekj hop, jie haben eene jesäajende Tiet aul jehaut. Waut es et met Fausten, met de Breeda un Sestren? So, waut es et met dien Fausten? It's going. Jo, du best wada een bät wiet auf. Du sitst wada een bät. Lass die mol een bät hia stalen, noch een bät wieda. There you go. So, It's going good, but ready to end. Oh yes, oh yes. Wie rannen verwoats un wie kjikjen, wua wie woaren. Dit toom Enj moaken, oba dan fangt noch mol de Aunfank aun von ons Läwen wada. Like, wie jleewen fa mea. Un wie sent vondoag, wie musten junt vetalen, woo väl Dach wie wieren. Daut wia. Daut wia een bät. Jo. Daut es oba kloa. Es kloa hia. So, yes, wie sent vondoag un wie talen hia jrod, daut wia de 17. Dach. Wie gonen en dän 18. nenn. Un wie sent gaunz excited, stoakj un kjikjen verwoats, ne? Come on. Nich aule Dach jlikj stoakj, but daut es sea fein jewast. Oh yes, oh yes. Jlikj doa sea fein. Un ekj see, ey, woaren, doa sent online, jieda eena waut von junt fausten deed. Un ekj well junt bloos sajen, wan jie doonen, goot stoakj verwoats. Jie waut dee kjikjen doonen, wan jie fausten doonen. Ekj well junt bloos Moot toospräakjen. Fiat daut derch. It's almost over. That's almost over, that's right. Jäft nich opp. Un wan jie haben waut aunjejäft, komt trigj nenn. Un wie woaren daut derchfieren, nich? Amen. Daut es sea, sea wichtich. Weetst, wie kjennen noch sea ieejenkoppich woaren aum Jeist. Ons Fleesch kaun sea ieejenkoppich sennen, oba wan wie ieescht jeistlich ieejenkoppich woaren, dan deit et toom Gooden doonen. Amen. Because ekj sie opp eemol soo ieejenkoppich, ekj wudd daut nich kjennen doonen, daut wia ver de Tiet äwa wia. Nich fa een Biet Pizza, woa ekj mien Fleesch stoakj moaken un fa mie selfst losen. That's right, that's right. Daut es krakjt waut daut es, because wan wie daut woaren, wie en Biet äten, woaren daut doonen, un dan woa wie mea Städen aunjäwen. Daut es actually, wan wie en Fausten derchfieren kjennen, dan kjenn wie irjentwaut derchfieren, nich? Aules es mäajlich fa dän, waut jleeft. Amen, amen. So, un ekj well Wie kjennen nich aunjleewen denkjen, nich aunjleewen räden, dan kjenn wie daut. Jo. Un ekj well junt Moot toospräakjen, jie waut aula aul jefaust haben aun ons toop, goot derch, fiat daut derch. Wada nur so, ne? Jo, so, wuarom soo? Em Nomen von Jesus, wie sajen bloos dän Internet, du stalst die krakjt nich jrod aun, em Nomen von Jesus, du hast kjeene Frieheit hia vondoag. Daut es dit hia to doonen. Wie woaren daut derchfieren, em Nomen von Jesus. Un, yes, un daut es waut ekj bloos well sajen, waut emma jie doonen, jie woaren veleicht froagen, wuarom deed jie 21 Doag fausten? Weetst du, wuarom wie 21 Doag fausten? Wiels daut es eene Entscheidunk, waut wie jemoakt haben. Daut es nich, daut wie nich haben von Gott jehieet 21 Doag fausten, oba daut es eene Entscheidunk, waut wie jemoakt haben aus Kjoakj. En nieen Joa aungonen, krakjt. Un wie jleewen daut, du hast jieda sacrifice, wan wie daut fa Gott doonen, en sacrifice, waut es daut opp Dietsch? Een Opfa. Een Opfa. Ons Opfa hanjäwen doonen, du kjemst en Säajen doahan, wan wie daut met de rajchte Enstellunk doonen. Wan du daut bloos woascht die hanjäwen, wan du woascht nich äten, dan halpt daut noch nich. Bloos Jewicht velieren. Bloos Jewicht velieren, dan halpt daut noch nich. Oba du motst een Ziel haben, waut du woascht, wuarom du daut deist. Daut es, because du die woascht humbling, die hanjäwen, deemootjen un Gott säajnen. Weetst du, daut es nich, daut Gott schwoa to finjen es, oba eent es, wan wie doa ieescht tweschen stonen, dan kjenn wie dän nich seenen, nä? Ons ut dän Stich riemen, soo waut wie am kjennen seenen. Un doawäajen well ekj junt Moot toospräakjen. Wan jie nich siegreich en jun Läwen sent, ooda wan jie soone Dinja en jun Läwen, jie feelen soo, jie sent jeistlich dreech. Jie feelen junt soo, du jeist nich mea Dinja derchtobräakjen en jeistlich Läwen. Eent es daut, waut doa en soo Sendungen em Oolen Tastament, Nieen Tastament, de Menschen emma wieren. Wan dee jesindicht hauden, dan deeden see fausten. Wan see een breakthrough wullen en äa Läwen, dan deeden see fausten. Un wan see dankboa wieren, dan deeden see fausten. Un daut sajcht, soo aus daut hia en de Bibel, dee haben een Dach jefaust. Wie seenen mea un mea em Oolen Tastament, Ester, dee daut Volkj toopkjrieech fa 3 Doag fausten. Wie seenen daut Paulus, dee en Aposteljeschicht, wan hee sikj bekjieet haud, haud hee 3 Doag faust. Wuarom? Because hee haud jesindicht, hee wia jäajen Gott, un nu haud hee to seenen jekjräajen, nu deed hee fausten un bäden, to waut, soo daut hee wudd reed sennen, toom gonen prädjen Gott sien Wuat. Hee deed 3 Doag fausten, dan kjeem Hananias doa un bäd fa am, daut am de Uagen wieren opjegonen, dan kunn hee wada seenen, nich? 3 Doag fausten. Wie seenen daut Menschen Cornelius haud jefaust un jebät. Krakjt. Ieescht Gott dän Petrus schekjen deed. Oba daut sent wada onjleewje Menschen. Jo. Cornelius wia noch nich wadajebuaren. Un Paulus wort jrods wadajebuaren. Un wie fausten nich aus Sinda, aus aul wadajebuaren. No. aul wadajebuarne Menschen. Wie fausten, daut Gott mea von ons kjricht. Jo. Un daut wie weinja woaren, un Gott mea. Amen, amen. Un daut deit Un daut deit sea väl strongholds von ons en daut Ekj bräakjen. Jo. Sea väl selfstsichjet, sea väl Ieejenkopp, fleeschlichet Ieejenkopp. Amen, amen. Un besonda ons teachet voll von Menschen, waut ver un fausten, woat et väl leichta, kaust et väl leichta foadich woaren. Wow. Daut es een sea groota Unjascheet met Menschen, waut fa sikj selfst läwen un never jleewen, sikj waut auftosajen, aus dee, waut een Läwen haben von fausten un bäden. Met dee jeit et scheen toop sennen. Amen. Wie wiens haben wie met Menschen toop jereist, waut doa dankboa sent. Wie haben met Menschen toop jereist, waut doa grunzen. Grunzen. Daut Motel es nich goot, daut Äten es nich goot, de Menschen sent nich goot, daut stinkjt to sea, daut steit, daut, weetst du, du kaust nuscht waut rajchtet doonen. Un dan best du bie Menschen toop, dee kaun noch, doa kaun noch even noch een Jestank sennen, een von de Menschen, dee woaren doano een smile haben, dee hoolen sikj nich aun daut. Un dee haben sikj aul selfst lieren oppjäwen. Un daut jeft Menschen, dee fausten fa sikj selfst, un daut sent noch sea Ieejenkopp jebakt. Daut es nich daut, daut Fausten die woat bespräakjen. Oba Fausten deit die halpen. Met de rajchte Enstalunk. Daut met de rajchte Enstalunk, daut du die woascht humbling loten, daut du die woascht deemootich sennen ver Gott, un daut du woascht no am sieekjen. Du weetst, daut es wichtich, fausten un bäden, nich? Fausten, daut ons deemootjen, un bäden, daut ons connecting. Ons fält met wäm to connecting, toom opp dise Ieed to komen, daut es met Jesus Christus. Un du weetst, daut sajcht Jesus daut Matäus 5, daut wie woaren fausten. Wie woaren bäden un fausten, toom waut wie woaren sieekjen no am, sien Jesecht, daut wie woaren seenen, waut hee fa ons haft, nich? Amen. Un daut es sea, sea wichtich. Un eent es sea, waut wie motten sea, sea kloa haben, daut wie bloos noch wieda gonen, oba daut mott em Jeistlichen passieren. Du kaust nich dit sennen em Fleesch aula derchfieren. Wan du daut woascht doonen, du woascht onmootich un depressed woaren un du woascht selfst nuscht nich aus die selfst seenen. Du woascht die selfst gonen bejaumren, du woascht selfst jleewen, woo, oh, woo schwoa daut es. Fokussen aun schwak woaren un bloos emma schwaka woaren. Un wan du daut ieescht em Jeist switchen deist un du daut opp eemol seenen deist, ekj läw nich bloos von dit Broot, ekj läw nich bloos von dit ieedliche Dinkj, sonda ekj läw von Himmlischet, ekj läw von Jesus, ekj läw von em Jeist bennen. Dan switch ekj daut opp eemol om, dan hast du Krauft, Dinja to doonen. Dan sent die de Doag opp eemol jlikj lang. Nä? No, daut es aundasch aus normal nich mea, dee wia mau. I know, that is crazy. Oba du weetst, wan wie vom Fleesch nom Jeist gonen, un wan wie jeistlich gonen, dan hab wie opp eemol Krauft, Dinja to doonen, waut wie ea nich hauden. So, wan daut haben wie fausten nich von junt, schrift daut werkjlich aun, wie wellen met junt toop, wie wellen fa junt bäden, daut jie kjennen stoakj sennen un daut derchfieren kjennen. Wie haben, actually, fält mie, wie haben mea aunjeschräwen, daut see fausten deeden, eemol ea uk. Wie wellen bloos sajen, daut es nich vejäfs, waut jie doonen. Eent es, waut ekj emma wada hia, fausten, waut jie moaken wausen. Daut doot daut, jleeft daut, fieet daut derch, wan jie eene Moltiet dän Dach doonen. Ekj weet, daut sent hia mea, dee eene Moltiet dän Dach. Wie spräakjen Säajen äwa junt, fieet daut derch. Weetst du waut, eene Moltiet dän Dach ooda nuscht. Soo lang aus daut een Oppjäwen es. Fa some Menschen een Dach fausten es daut mau sea weinich. Un dee brucken dan, daut dee mea doonen. Ekj jleew, fausten sell wie uk met wausen, met aules. Jo, hia jleew ekj. Jo, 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 I know. Daut hieet eena aul 21 Doag ooda mea, nä? But God is good, so. Jo, no. hieet eena aul 40. Daut hieet eena aul 40, come on. Jo, wie woaren daut noch doonen, in Jesus' name. Oh, jo. Wie woaren noch, jo. Jo, wan ekj well mea von Gott. dinkj daut aul aun, wan wie 21 sent, fält mau 19. That's right. 21 es nich mea lang, soo 19 mea woat uk nich soo lang sennen, nä? Un du, wie haben aul jeplont, waut wie aum 21. doonen, daut woat noch kjeen, nä? So. 24. Oba 21. Dach von Fausten. Jo, jo, ekj meen nich nu. Jo, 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 ekj weet, ekj weet. Wan du aul 21 Joa hast, 19 Joa es uk nich soo lang. I know. 19 es 21. Jo, that's right, it's like äwa half doa, nich? Jo. So, jo. No, very good. So, wie wellen vondoag von eent räden, waut wie jleewen, waut sea, sea wichtich es. Wie haben met Menschen jedealt un emma wada, wie dealen met Menschen. Oba eent, waut dee doonen. Bloos wada räden. Jo, un aus ekj hia wada räden, dan daut waut Gott deed, daut deed de Mensch, un waut de Mensch deed, daut deed de Diewel, un waut de Diewel deed, daut deed Gott. So, that is so crazy. Daut Oole Tastament es soo kloa, dee sajcht, doa woaren, daut de Menschen soo daut doonen. I know. Daut aules waut bees es, nanen dee goot, un waut de goot es, nanen dee bees. Un wie sent actually soo iernst strong aun soone Tiet aus daut, wua Menschen daut soo daut doonen. Waut de bees es, nanen dee Gott. Un wan doa irjent waut aundret es, waut de Fient, woo? Beeset sajen see es Gott, un goodet wudden see sajen es de Fient. Because Menschen deliveren, heelen, dan sajen see daut de Fient. Come on. Un wan dee krank sent un sikj nich weeten met äare struggles, met äare Onjewanheiten, addictions, drinkjen, drugs, pornography, ooda dan daut Gott dee doa derchfieren. Un doa wellen wie, de opposite. Daut, jo, waut Gott deed, sajen see daut de Fient, waut de Fient deed, sajen see daut Gott. Un doa wellen wie vondoag een bät seenen. Un wan du een best, du best een Dietscha, du best mank Dietscha oppjewossen, ekj jleew gaunz rein, du woascht vondoag, either du woascht agreeen, or du woascht disagreeen, because du noch woascht läwen fa die selfst. Un ekj well die sajen, stay away from the devil. Jo, ekj well die sajen vondoag, wan du dise Message woascht äwahorchen, ekj weet nich, dien Läwen woat veendat woaren. Du kaust een Läwen läwen, waut du en Sekunde gaunz aundasch, du opp eemol hast, du kaust eene Entscheidunk moaken, waut du ea nich kaust moaken. Mott sennen, see steit, woo, dit es woo wie woaren aunfangen. Doa sent vondoag väle, väle Menschen, dee sent soo steit, dee läwen, mott sennen, dee haben een beeset Läwen jehaut, dee haben veleicht soo jedrunken, dee haben veleicht jestolen, jo, dee haben veleicht irjent waut onjerajchte Dinja jedonen en daut Läwen. Un dan opp eemol hast du, dan woat soo steit, waut passieren, dee woaren veleicht krank woaren wäajen waut see jedonen haben. See sent soo groot, väl jedrunken aun haben. Dee haben jeschmeekjt, dee haben veleicht drugs jedonen, dee haben veleicht Hurarie jedräwen. Un nu opp eemol hast du, sent de Kjinja, waut doa nu involved komen, wäajen Huren, un daut sent nu Kjinja, waut doa besiet sent. Un dan opp eemol hast du, sajen de Menschen, steit, nu deed Gott mie doa derchfieren, soo woa ekj woll bäta to brucken sennen to am. Well wie daut mau een kjlien bät derchhorchen, waut Menschen doonen. Un dan sajen see, ieescht haben see sikj daut selfst aula enjerät. Mott sennen, dee haben selfst em Fleesch jeläft, dee haben Dinja jedonen en daut Läwen. Sent jefollen. Sent jefollen, that's right. Un dan daut Gott deed mie doa derchfieren. Un dan sajen dee, Gott deed mie doa derchfieren. Menschen, Breeda un Sestren, un ekj well han, dit saul opp iernst. Wie wellen nich Gott doa mank nämen. Daut es du un ekj han ons en ons ieejnet Loch nenjejoacht. Gott sie Dank, daut hee ons doa rut holen deed. Gott sie Dank, daut hee Frieheit jäwen deed. Gott sie Dank, daut hee ons ut daut Mottloch rutbrinjen deed. Oba well wie nich sajen, Gott deed ons doa derchfieren, soo waut wie motten woaren waut lieren. Gott well ons nu waut lieren. Un nu well wie nich daut Gott deed. Un ekj well junt sajen, daut sajcht soo steit, en Galata 5, no, Galata 6, Varsch 7 sajcht daut, Ieet junt nich, Gott lat sikj nich spotten, waut een Mensch seit, woat hee uk arnten. Wäa doa seit sien Fleesch to jefaulen, woat von däm Fleesch Vedoawenes arnten. Horch mau. Dee sajcht hia nich, dee woat Gott brucken, toom waut dee kaun derch ons bäta lieren. Daut sajcht, du woascht von dien ieejnet Fleesch, woascht du ne Arnt kjrieen. Daut sajcht, dien ieejnet Fleesch. Wäa oba seit dän Jeist to jefaulen, woat vom Jeist daut eewje Läwen arnten. Dan kjenn wie sajen, wan wie em Jeist jeläft haben, dan kjenn wie sajen, nu woat Gott ons wiesen, wuarom? Wiels Gott schauft em Jeist, dee schauft nich em Fleesch. Gott es eewjet Läwen. That's right. Gott es nich Fleesch. Wie jleewen, Gott dealt hia aum Fleesch, wäarent daut Gott Jeist es, un Gott deit ons aum Jeist belieren. Gott jeft ons aum Jeist Dinja, un wie sellen aunhorchen un daut utläwen. Un dan kjemt daut, waut wie aum Jeist kjrieen, kjemt hia opp de Ieed, opp de physische Ieed, kjemt reality, daut woat appearance, because Gott rät un wada soo steit. Un daut es krakjt waut de Menschen moaken, dee sellen räden, un dan es daut soo steit. Un daut mott ut dän Jeist komen. 100%. Soo, wan wie vom Jeist sent, dan woa wie eewjet Läwen arnten. Jo. Waut es eewjet Läwen? Wow. Aules, waut nich met Doot to doonen haft. Aules, waut nich met Sind to doonen haft. Nich aules, doa. Aules, waut nich met Sind to doonen haft, es eewjet Läwen. That's right. Because Gott es Läwen un Gott es, woo Gott es, daut es daut, wie woaren meist fuaz doahan gonen. Varsch 10 sajcht daut hia steit: Doawäajen sell wie, soo foaken aus wie Jeläajenheit haben, aun aule Menschen Goodet to doonen. Oh no, sorry, Varsch 9 haud ekj noch nich jeläsen, woaren dee ieescht läsen. Well wie nich meed woaren, Goodet to doonen, wiels wan wie nich mootloos woaren, woa wie arnten, wan daut ieescht Tiet, wan daut ieescht Tiet doato es. Jo, wan daut ieescht Tiet doato es. Wan dise Varschen hia sent, wan wie dan ons Läwen bekjikjen, dan sell wie daut, Paulus sajcht soo steit: Wan jie woaren Goodet doonen, woat doa eene Arnt von junt komen. Un wan jie woaren Schlajchtet doonen, woat doa eene Arnt von junt komen. Doawäajen well ekj junt Moot toospräakjen, daut jie sellen nich mootloos woaren met Goodet doonen, because de Paulus sajcht, Gott haft eenen gooden Plon fa junt, oba de goode Plon, dee woat nich aundasch passieren, aus du un ekj woaren daut utacten. Seien fa daut. Jo? Du un ekj motten en daut dan läwen. Du un ekj motten de, act the word. Motten doa bennen sennen, doa wua wie daut woaren kjrieen. Un krakjt de aundre Wajch. De Fient haft eenen beesen Plon fa die un mie. Un du un ekj woaren daut acten, soo aus du un ekj daut woaren läwen. Okay? Dit es bloos gaunz, dit es bloos A Z. Okay, dit es een, twee, dit es schwoat-witt. Daut es 100%. Un doawäajen well ekj die Moot toospräakjen, daut wie nich woaren dän Fient nämen un sajen, dit haft Gott jedonen. Un jroz de opposite von Gott waut jedonen un sajen, dit haft de Fient jedonen. Ooda wan du un ekj doa mank sent, dan woa wie daut bloos sajen, woa wie Buße doonen. Un dan Jakobus, woa sajcht wie daut, wan wie onse Fleescheslost jebuaren woat. Come on. Dee brinjt dän Doot. Jakobus 1, sea, sea kloa. Daut sajcht doa. Un wan wie dan emma nich unjascheeden kjennen, waut Läwen ooda Doot es, daut sajcht bloos soo väl, wie haben met Gott nuscht to doonen. Wow. Because Gott es Läwen, Jesus Christus es Läwen un daut es Läwen voll opp. Wan wie daut noch emma nich kjennen unjascheeden, aus et von Doot ooda von Läwen kjemt, dan haben wie nich waut met daut Läwen to doonen. Wow, wow, wow. Wan wie waut met daut Läwen to doonen haben, dan moakjst du soo leicht, dit es von Fient, dit es Doot. Hab ekj irjentwua selfst eene Däa oppjemoakt, dan doo wie ons priefen. Prieft junt, sajcht de Bibel. That's right. Un wie priefen ons, un wan wie haben, dan doo wie Buße un dreien wajch doavon. Un dan es Gott siene Jnod, daut Bloot doa toom ons vejäwen un daut de Arnt nich brukt komen. Oba wan wie jlikjjeltich woaren läwen, krakjt daut woat opp ons komen. 100%. Un daut es bloos sea, sea kloa, je weinja wie met Läwen to doonen haben, je mea haben wie met Doot to doonen. Je mea wie met Läwen to doonen haben, je weinja haben wie met Doot to doonen. Un dan sajen de Menschen, Gott moakt mie krank, dee well mie aule Sorten lieren. Weetst du waut? Wan Gott ieescht wudd haben Krankheit aunjeschieet, dan wudd et nich mea Krankheit sennen, dan wudd et Läwen sennen. Gott es Läwen, Gott es Leew, Gott es Fräd. Gott haft nich mol Krankheit. Un wan hee die nich wudd wellen Krankheit jäwen, dan wudd et bloos Läwen sennen, waut opp die wia. Wan daut ieescht touched haft, wan Gott siene Goodheit, Gott siene Leew, siene Jnod, sien Metleet, daut ieescht touched haft, dan es nich mea Krankheit. That's right. Jesus sien Finja ieescht de Menschen aunschieet, dee sajcht, met mien Finja driew ekj beese Jeista ut. That's right. Nich mol, wan Jesus sien Finja aun ons aunschieet, kaun een beesa Jeist doa bliewen. Kjeene Krankheit kaun doa bliewen. That's right. Je mea wie ons met Läwen aufjäwen, met Gott aufjäwen, je jesunta woa wie bloos. That's 100%, because wan du un ekj daut jleewen doonen, daut dit, daut es dit sea schlajcht es. To lieden, daut es von dee, waut et es. Daut see aum Doot heikner woaren. Jo, that's bad, that's bad. Oba ekj well junt bloos sajen, wan du un ekj dit ieescht opp eemol seenen, dan opp eemol hastich, dan doo wie nich sajen, Gott well mie hia waut lieren. Dan saj wie daut, wie haben hia eene Arnt, waut wie haben, dan sent wie opp eemol veauntwuatlich un sajen, nu woa wie Buße doonen un nu woa wie ons Läwen aunpaussen von hia wieda. Daut wie nich woaren Jeist läwen. Wie brucken ons to sajen, oh, aunpaussen. Em Jeist läwen. Jeist läwen, oba wan du em Jeist läfst, dan go em Jeist. Ekj kaun lang nich daut unjascheeden, waut meent daut dan go nu em Jeist. Un daut meent, em Jeist läfst du, du hast daut Läwen jekjräajen. Du hast Läwen. Oba nu motst du daut gonen. Walk it out. Wow. Nu go uk em Jeist. Räd Läwen, jleew Läwen, jleew waut Gott es, jleew waut Jesus jedonen haft. Nemm daut aun, daut Opfa es jenuach fa die. Un dan saj ekj daut un ekj fang daut aun uttoläwen. Daut es waut ekj meen, läw em Jeist, go em Jeist. That's right. Un dan woa wie opp eemol hastich, dan woa wie Dinja seenen, krakjt soo, daut et hia es, daut waut Anna hia jrods haud, daut sajcht, sea kloa en Jakobus 1, Varsch 12 sajcht daut: Selig es de Maun, dee sikj nich vesajcht, wan hee vesocht woat, un uthelt, wan hee opp de Proow jestalt woat, wan hee de Proow bestonen haft, woat am daut Läwenskroon jereemelt sennen, daut Gott am vesocht. Seet, Gott kaun nich toom Beesen vesocht woaren, un hee vesieekjt kjeenen. Oba een Mensch woat vesocht, wan hee von siene ieejne beese Lost metjeräten woat, wan de beese Lost sikj faustjesat haft. Wan de beese Lost sikj ieescht faustjesat haft, woat de Sind jebuaren. Wan de Sind jedonen es, brinjt see dän Doot. Lot junt nuscht väamoaken, leewe Breeda. Aule, horcht mol no disen Varsch, Varsch 17. Aule goode Sachen, aule vollkomne Gowen komen von bowen rauf. Dee komen vom Voda, dee daut Licht jemoakt haft. Dee veendat sikj nich un hee vewakjselt nich Dach met Diestre. Weetst, dit es soo sea, sea kloa, waut wie motten opp eent seenen. Daut wie, wan wie dan, sajcht daut, wan wie ons Fleesch woaren nogonen, dan woat Sind jebuaren. Un wan Sind woat jebuaren woaren, wan wie doa woaren bie läwen, daut brinjt dän Doot. Wuarom? Wiels daut es noch rein emma däm Fient sien Plon jewast, Doot. Wiels dee well nich läwen, dee jleicht nich Läwen. Wiels Läwen jeit jäajen sien Creator. Ooda ekj meen, jäajen waut hee jleewen deit. Hee well Doot, hee well Onjerajchtichkjeit un hee well Sind. Un weetst, un hee weet, daut hee woat ieescht mol Sind nenbrinjen, dan woat Onjerajchtichkjeit, dan woat Doot nenkomen. Un dise Dinja motten du un ekj sea, sea kloa haben. Wie woaren em Jeist waundlen, wie woaren daut doonen, waut de Herr fa ons haft. Amen. Un ekj well junt bloos sajen, du un ekj kjennen daut doonen. Oba well wie nich doa met romjixen. Wan wie woaren hia un soo, wie woaren soo noch bie eene Lieren. Un weetst, un opp eent haft dee Sach doa, daut aules waut de Mensch selfst jedonen haud, du nemt dee Gott mau un sajchst, Gott haud daut jedonen. Un ekj well junt bloos sajen, mie jaumad daut soo sea, wie fuaren wajch, un ekj wist selfst nich, waut ekj sull doonen. Ekj docht soo, wow, woo sent wie hia jekomen en ons Läwen? Daut waut wie wellen Gott aulawäajen beschuldjen, waut wie selfst jedonen haben. Wie haben daut selfst, haben ons de Supp enjerieet un dan woa wie uk selfst utäten motten. Soo ekj well junt bloos sajen, du un ekj, well wie Buße doonen, soo woat onse Sinden nich woaren ver daut Jerecht komen, nich woaren aunkomen, soo woat dee woaren aufjelöscht woaren, soo woat du un ekj nich woaren de Oaja kjrieen von de Sind. Amen? Soo, daut es sea, sea wichtich. Okay. Hia es nu noch eena to sajen. Nu well ekj nu noch eena to sajen hia un soo, wan du sajchst, dit es nich soo, jie doonen hia un soo oajch räden, jie stemmen nich, ekj well junt noch eena to sajen hia un soo. Dit es een gaunz bekaunda Varsch, oba dise Varsch, dee haft mien Läwen veendat. Dit es Johanes 10:10. Dit es junt aula bekaunt, oba ekj well haben, wie wellen dee Varsch noch eemol toop äwaläsen. Doa sajcht et dit: Een Stäla kjemt bloos om to stälen, schlachten un em Grunt to brinjen. Dit es daut ieeschte Enj, daut dee dän Fient wiesen, waut dän sien Plon es, waut dän sien Ziel es, wua hee han well. Daut latste Enj sajcht hee, nu rät hee von waut Gott sien Plon es un waut Jesus deed. Doa sajcht et dit: Ekj sie jekomen, wäa, von wäm rät? Jesus rät von sikj selfst doa. Sajcht hee: Ekj sie jekomen, daut Läwen to brinjen un daut see daut vollop haben sellen. Vollop meent nich irjentwua em Sind läwen. Vollop meent nich irjentwua mank dän Doot lijen. Vollop meent nich sikj, wua een poa Lied sikj soo strieden doonen un sajen, maun stoot sikj utenaunda un sajcht, soo, daut Gott ons waut lieren. Weetst, jie haben soone Lied, dee gonen utenaunda, haben sikj jesträden un dan gonen see rom, sajen see, Gott, dee ons nich mol lieren. Soo, wie kjennen hia, weetst waut, du saust dien Fleesch kjennen belieren. Okay, dien Fleesch saul belieet woaren, saul doot gonen. Daut saul doot gonen, daut saul, du saust, daut sajcht, wie sellen ons hanjäwen aus een läwendjet Opfa fa am, soo daut wie veendat woaren. Daut wie doa woaren sennen, waut hee fa ons haft. Un doawäajen es daut soo sea, sea wichtich, daut du un ekj dit woaren doonen. Amen. Soo, ekj well junt Moot toospräakjen, jäft nich opp. Jie kjennen daut un jie haben daut en junt bennen. Besonda, wan wie fausten doonen. Wie woaren veendat, wie woaren mea soo woaren, aus hee well haben, daut wie sellen sennen. Doawäajen deed Jesus 40 Doag fausten. Ekj jleew daut bloos. Jesus wia Fleesch, krakjt soo aus du un ekj sent. Oba Jesus wia eent, soo. Hee wia uk vollstendich Gott. Hee wia uk vollstendich Gott, oba hee wist, daut am Fleesch belieren, am Fleesch doot moaken, daut daut nich wudd en sien Läwen, sien ministry rejieren, must hee no Gott seenen. Dan must hee doa gaunz sennen, wäa hee actually en sikj bennen wia. Un daut es waut du un ekj motten sennen. That's crazy. Waut es schwoa to vestonen un doch to jleewen. Because du sitst daut opp eent hastich. Wan du nich woascht dit sennen, du läfst krakjt soo Fleesch ut aus de aundre dan. Kjeen Unjascheet von Christ bat de Welt. I know. Väle, väle, väle Städen, daut es kjeen Unjascheet von een Christ bat aun de Welt. Oh, man. Dee haundlen met Krankheit soo aus de Welt deed, dee haundlen met addictions soo aus de Welt deed, dee haundlen met Jelt soo aus de Welt deed. Aules krakjt, krakjt soo aus de Welt. Soo dan eene Hopninj. Na jo, een Dach woa wie dan Jesus dan emol face to face seenen, wua wie soo lang väa jehopt han. Enstäd hia mol met Jesus face to face un Haunt to Haunt met dän toop gonen, daut Läwen läwen, die selfst hanjäwen, am beläwen, daut sajcht en Matäus, sajcht Jesus selfst, dee waut doa ieescht em Hoat sent, dee woaren Gott seenen. Wow. Soo, fire. Enstäd daut mol jleewen un, fire, sajen, ekj sie doljesat aun himmlische Städen met Christus Jesus, opp hee läft en mie, ekj läw en am, ekj see am, wan je dolla wie met ons am beschaftjen, ekj see am nich met miene physische Uagen, oba miene jeistliche Uagen seenen am. Un daut Läwen mol läwen, dan treest wie Menschen, daut woat nich soo steit bliewen. Wow. Dan treest wie Menschen, lot die mol tormenting von dän Diewel, een Dach woat dien Kjarpa dan noch unjaschett woaren un du jeist en dän Himmel. No, Jesus haft too väl jetolt, daut wie en daut Läwen läwen, toom krank sennen, toom oam sennen, toom destroyed sennen, toom en addictions läwen. Jesus haft daut rein, jieda Dinkj betolt. Aules, aules haft hee betolt. Dan jleew wie, na, ekj denkj, je suffering. Weetst du, wua wie suffering sent? En persecution. En Vefoljunk, daut es wua wie suffering sent met Jesus toop. That's right. Jesus säd, wan jie aun mien Naum, aun de Jerajchtichkjeit Naum persecuted woaren, sajcht hee, daut es daut werkjliche. Wuarom sajcht hee noch, sajcht hee dit? En, daut es Matäus 15, sajcht hee, jesäajent sent dee, waut vefolcht woaren wäajen Jerajchtichkjeit Naum. Wow. Wiels dee es daut Rikj vom Himmel. Un jesäajent sent dee, wan dee vefolcht woaren, opp Enjlisch sajcht hee, revile and persecute you, and say all kinds of evil against you falsely for my sake. Wow. Wan dee irjentwaut Beeset jäajen ons räden wäajen am. Nich wiels wie daut läwen, nich wiels wie sienen Nomen to Schaund brinjen, nich wiels ekj krank sie. Oh, ekj sie krank, nu doo ekj lieden fa Jesus. Nä, wie doonen nich lieden. Fa daut haft Jesus fa ons jeleden. That's right. Jesus haft em Goaden Bloot jeschweet fa ons. Wow. Un dee es aum Kjriez hunk doa aun, ut dän siene Sied rut, dän sien Bloot un dän sien Wota. Jesus jeef sien Wota un sien Läwen, sien Bloot, un toom ons heelen, toom ons frie moaken. Hee sajcht, derch siene Wunden sent wie jeheelt. Derch siene Schläaj sent wie jeheelt. No, ekj doo persecute, ekj doo lieden met Jesus toop. Wow. Weetst du waut, aules waut von Fiend kjemt, daut es nich lieden met Jesus toop. Du, daut es Fiend honoring met daut. That's right. Un du weetst, bloos, ekj well die bloos Moot toospräakjen. Wan wie hia nu mol bedarf kjikjen, dan kjricht hee waut aun hia sajen, dan. Ekj well die bloos, jieda eena waut hia horchen deit. Un ekj well bloos sajen, wan wie honest sent aun ons Läwen. Wäajen waut woat de Menschen Angst, wan ekj krank sent? Wäajen waut? Wiels daut brinjt dän Doot. That's right. Wäa brinjt dän Doot? Brinjt dän Doot. Oh, Gott. Well, ja, daut es nich waut miene Bibel sajcht. Waut ekj hia soo well sajen, hia soo, wan wie bloos mol steit, un ekj well die kjeen nu nich sajen, woo, wie haben nich Gloowen. Oba nu well ekj mol steit sajen. Waut haft die von Unjascheet jemoakt, von dan, daut du Jesus Christus en dien Läwen aunjenomen hast? Waut moakt dän Unjascheet, wan du soo aus die du leiden deist, wan du zemorjes oppsteist, wan du met diene Kjinja räden deist, wan dien Läwen aunjejräpen woat, doa kjrichst du dit, waut wie hia räden doonen. Sitst du en Unjascheet von ver du Jesus hast, wan du krank woascht, ooda nu daut, wan du Jesus hast, wan du krank woascht? Dan sajcht, well, no, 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 ekj doo nu bloos, ekj doo, ekj jleew, daut bloos ekj woa een Dach stoawen. Weetst du waut? Daut saul een Unjascheet moaken opp jieda Area en ons Läwen, amen, wan wie Jesus haben. Woo daut aun diene finanziell? Daut daut een Unjascheet moaken, von dan wan du en Christ best, wan daut nich daut, weetst du waut, daut es nich Gott sien Wellen, daut du dit best, dan es daut du hast somewhere dien eejnen Wellen, de Maun. Un wan du wiemol dit es daut uk, väl Menschen weeten daut nich. I know. Die sent too lang domm jelieet, die sent too lang von de Bibel wajchjelieet. Un nu es daut groote Wind doabräakjen fa dee, waut daut well. 100 Prozent. Fa dee, waut daut well, un daut es nu groote Wind doabräakjen. Un daut die, wie eemol bie daut komen, ekj läw nich mea aum Fleesch, ekj läw em Gloowen. Ja. Un daut Läwen, waut ekj nu läw, daut rant von bennen rut, un daut es eewjet Läwen. Daut Rikj kjemt von Rikj Gottes. Daut ekj sie nu em Rikj Gottes, ekj sie nich mea von dise Welt. Daut es de Unjascheet. 100 Prozent. Un dan, wan du opp eemol woascht dit bekjikjen, hab du dit en Schacha driewen met aundre. Sitt daut nu aundasch? Hab du dit met dien Partner omgonen? Sitt daut nu aundasch? Hab du dit Dinja en dien Läwen nu? Sitt daut nu aundasch? Ekj well die bloos sajen, opp väle Städen, woascht du, wan du woascht bie twee Kjricha sennen, mott sennen, du woascht twee Kjricha woaren doa soo stehen. Eent wie een Weltmensch, un de aundre wie een Christ. Wan du woascht gonen un dee beid bekjikjen, du woascht sea weinich Unjascheet seenen. De eena woat bloos räden doa wie een Jesus, un de aundre woat räden doa wie een Diewel. Dee läwen oba aule beid noch äwarein opp dise Ieed. Un weetst du waut, daut eewje Läwen fangt nich em Himmel aun. Daut eewje Läwen fangt hia aun. Onse Läwes motten veendat woaren. Wie motten aundasch denkjen. Wie motten nie woaren. Du weetst, sajcht daut en Reema 12, ons Denkjen saul gaunz veendat woaren. Wie sellen een Denkjen haben, en 1. Korinta sajcht daut, wie ons Denkjen, daut es Christus sien Denkjen. Daut sajcht, ons Denkjen saul dän sien Denkjen sennen. See, wan daut nu Christus sien Denkjen es. Un hee läft en ons. Wow. Un daut waut de Mensch denkjt, soo es, waut saul dan nu ut ons rutkomen? Jesus sien Läwen, ooda fleeschlichet Läwen? 100 Prozent, dan saul Jesus Daut es soo kloa aus witt un aus schwoat es. Daut wan ekj Christus en mie ha, un Christus haft mie. Un ekj sie nich em Läwen, soo aus du aunfangs läsen deetst. Daut es nich onmäajlich, aus du moakst, eewjet Läwen rutdroagen. 100 Prozent. Wan daut sajcht, 1. Korinta 2:16, ekj weet nich, hab ekj hia een bät vejäten, woo daut wia, oba daut sajcht doa soo, daut steit jeschräwen. Wäa haft jewist, waut de Herr em Senn haud, ooda wäa kaun am Rot jäwen? Wan wie bloos dit eensje hauden, dan wudd wie denkjen, wie wieren lost. Jo, Paulus rät es dit, sajcht hee, wäa haft jemols jewist, waut dee em Senn haud? Wäa haft jemols jewist, waut dee fa Plon haud? Actually, jo, läwen. Un nu hab ekj daut latste Dinkj hia. Wie, okay, sajcht hee, wäa haft jana aula jewist? Jie aula, waut doa sent un doa sent, dee haben aula nich jewist, oba sajcht hee, dan kjikj dan nu trigj. Nu, dan mott jieda sikj een Spieejel holen, dan kjikjt hee em Spieejel, un dan sajcht hee, wie oba haben Christus sienen Jeist un haben siene Jesennunk. Opp Enjlisch sajcht daut, the mind of Christ. Wie haben actually daut, soo wie weeten nu. Wie weeten nu, waut hee well, wie weeten nu, waut dee sien Plon es, because wie haben dän en ons bennen. Un weetst du waut? Wan daut opp eemol soo es, dan schauft ons Läwen. See ekj aul, wua ekj aulawäajen well? Nä, ekj see noch nich aulawäajen krakjt, wua ekj well. Oba ekj hab mien Läwen jeseenen, een Deel Dinja en mien Läwen, 180 Degree omjedreit. Ekj läw nu een aundret Läwen. Ekj see nu aundasch, ekj denkj nu aundasch, ekj räd nu aundasch, ekj ät nu aundasch, ekj vesto nu aundasch. Un ekj well noch mea, em Nomen von Jesus. Amen. Ekj kom met mienen Partner aundasch aun. Amen. Un daut es waut wie woaren. Em Nomen von Jesus, daut es waut wie aus Christen kjennen doonen. Amen. Amen, amen. Un woo kjenn wie dit dan nu? Christus en ons. Wow. Un Christus en ons, Jesus es de Jnod, waut ons jejäft es, un Jnod es ons jejäft, toom äwakomen. Jnod es eene Force, daut es eene Macht, daut es eene Krauft aus Jnod. Un to rennen, jieda Dinkj brukt wie Jnod, toom äwakomen, toom frie woaren, toom jerat woaren, toom, jieda Dinkj brukt daut Jnod. Un Menschen denkjen soo, oh, daut es Jnod, nu, Jnod toom en Sind läwen. Jnod toom en Krankheit läwen. Jeft hee mie de Jnod, daut ekj de Pellen kaun. Hee woat mie nich mea oppläajen, aus ekj droagen kaun. Wow. Jnod es toom daut doonen, waut wie nich kjennen. Jnod es eene Force, waut ons jejäft es, met Jnod daut aunnämen. Un daut es Jesus, Jnod es Jesus. Daut wie daut aunnämen, daut wie daut kjennen doonen, daut wie kjennen Sind äwakomen, wie kjennen frie woaren von Sind, wie kjennen jeheelt woaren, wie kjennen jedelivered woaren, wie kjennen met onse finances aunfangen, äwaschälen to woaren. Wäajen waut wie ons daut Rikj Gottes brukt daut. Wie motten wausen, wie motten toonämen un Frucht brinjen en jieda Area. Un doa bruck wie Jnod haben. Amen. Jnod aunnämen. Amen, amen. 100 Prozent, 100 Prozent. Wie nämen aule Jnod aun. Like, waut jeit vondoag met onse Breeda un Sestren aun? Dee kjennen bieschriewen daut. Waut, De Hunga to sajen. Jo. Jo, jo. Hee, jo, waut denkj jie uk ieescht mol aun waut hee haft ooda waut? Soo, nu sie ekj mie nieschierich. Jo, no, ekj weet daut, jie woaren noch, nich? Soo, oba wie sent boolt doa. Soo, come on, wan jie doa fält soo waut schriewen, jie woaren nu motten. Soo, God is good. Aus jie irjentwäa, wäa daut see haft waut jelieet, wan jie haben waut jelieet von dee, daut jun Läwen woat veendren. Ekj weet daut mau daut ieeschte Mol. Dit sent nu probably, daut sent about sas Joa trigj. Dan hab ekj daut ieeschte Mol von dise Botschoft jeprädicht, von Seien un Arnt. Dee prädicht ekj en Henny von sien Spikja wia. Weetst du noch? Daut oole Spikja, waut doa bie wia, dee haud eenen Owen bie. Jo, ekj weet, waut du meenst, jo. Jo, doa es de Prädicht, daut ieeschte Mol dise Botschoft von Seien un Arnt. Oh, wow. Un mien Läwen haft veendert von dan. Lota, dan hab ekj von, weetst du noch, wie een Profeet Robin Bullock, wan von dän daut de School derchjinkj, waut hee dit derchneem, dan jinkj mie daut noch sea, sea väl deepa. Daut ekj seenen kunn. Oba mien Läwen veendert, wan ekj doa opp eemol aun woaren doo, wan ekj räden doo, ekj doo seien. Wan ekj doo foaren, ekj doo seien. Wan ekj doo met Menschen haundlen, ekj doo seien. Wan ekj doo mien Jelt behaundlen, ekj doo seien. Wan ekj doo, weetst du, wie sent Seier, wie sent Drill, weetst du? Ekj weet daut, Henny verträd väl von de Drill. Oba wie sent Drill, wua wie haundlen, doa jeit waut hinja ons, doa blift waut hinja ons. Un might as well, wan wie doa soo waut seien, waut doa waut no aundre komen, wua wie lota woaren seien. Yes! Waut noch emma waut Halleluja! Aunbrinjen fa Kjinja un Grootkjinja un Uagrootkjinja. Jo, come on! Opp de dusendste Generation seenen see. Un daut es soo interessaunt. Yes, wie räden foaken von finanziell. Jie weeten daut sea goot. Wie räden aul foaken. Oh, eena haft sikj aul wada jeschräwen. Milton, come on. There you go. You're the first. Come on, hallelujah. Be blessed, brother. Du best jeblest. Wie, eena säd, wie räden hia nich von finanziell. Daut es uk sea, sea wichtich. Oba ekj well junt waut sajen. Gaunz mieeschte Tiet, wan een Mensch hia em Grauf licht, un wan ekj von dän vetalen, ooda lota history haft jedonen, daut es rein emma, waut hee haft em Gloowen jedonen, waut aundre Menschen nich doonen. Daut woat lota bie dän rutkomen. Un daut es, dee haft sikj heiljeef fa sikj selfst, ooda sikj fa selfst vejäten un haft somehow een sacrifice jedonen un de Menschen sent jesäajent worden rom dän. Sien Läwen enne Ied jelajcht. That's right. Un wan wie daut fa doonen, du weetst waut wie hia passieren. Dit es waut wie sent. Well, nu hab ekj mie hia aula aufjelascht, miene. Oh, hia. Luella, there you go. Sent jie aul excited fa Sindach Service? Come on, wie expecten junt hia to sennen. In Jesus' name, junt hia to sennen un kjikjen waut Gott woat jedonen haben. Un aul dee waut en dän Herrn sien Hus komen, waut to fausten dan, wan jie irjent waut Besondret beläft haben, wie wellen junt een poa Wieed Sindach loten, daut jie doa fa metsharen. Come on, ekj jleew, daut es sea, sea wichtich, daut jie woaren metsharen, waut de Herr en jun Läwen jedonen haft. Because ekj jleew, daut es sea, sea fein, daut wie daut seenen kjennen, Menschen Moot to spräakjen. Weetst du noch, wan wie met dän fa 21 Doag bloos Wota drinkjen? De Testimonies, waut de Menschen aules met rutkjeemen. Du wieescht de gaunz jratste Häa, waut du wieescht. Wie dochten, du wieescht een poa Stekj komen. Lota wieescht de gaunz, du wieescht een Häa, waut 21 Doag fausten. Du kjeemst Testimonies rut. Wow. Powerful. That was so powerful. Jo, waut sajen see? Yes? Yes, definitely. Come on. We're excited to see you guys here, waut wie woaren. Jo, un äwa aules, wan wie räden von waut von Fient es un waut von Gott es. Du läfst em Gloowen un du hast daut kloa, Jesus es dien Heela. Du hast daut kloa, du deist waut, du woascht frie woaren. Wan du noch met Krankheit dealst ooda irjent waut, jleew nich, wie sajen, oh, nu veracht wie die, du best Oh, no, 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 no. Never, nie nich. Waut wie sajen, fa dee Menschen, wie räden doa von dee Menschen, waut doa bloos emma jäajen ons sent. Aules es waut Gott haft, haft de Fient, waut de Fient haft, es Gott. Oba fa dee, dee du em Gloowen best, es aule Hopninj. Wan du daut noch nich hast kunt receiving Heilunk, un du weetst daut, oba du best jeheelt, du woascht daut kjrieen. Soo aus wie wausen un wie Gott kjanen lieren un mea Läwen en ons nenkjrieen un daut toom eewjen Läwen sennen un ut dän Jeist, je mea kjrie wie bloos. That's right. Daut es niemols too lot, even wan wie aul fa eene Tiet jestruggelt haben. Ekj kjikj aun Krankheit bloos soo no, daut es kjeene Krankheit mea, waut ons kaun dootmoaken. Because Jesus es fa jiede Krankheit jestorwen. Un wie bliewen bie Gott sien Wort räden, haben wie aule 100 Prozent breakthrough? Noch nich. Doa sent some Dinja, haben wie nu aul lang väl jerät un äwa jebät. Un doa woa wie breakthrough von kjrieen. Oba wie haben noch nich aules. Oba daut saj wie nich, du best nich em Gloowen un du weetst nich, no. Oh. Ons woat bloos kloa haben, waut Gott schauft, daut Gott, un waut de Fient deit, daut Fient. Gott kaun nich krank moaken, waut Gott nich haft, kaun hee die nich jäwen un woat die uk nich jäwen. Gott kaun nich lieejen, Gott woat nich lieejen un Gott deit nich lieejen. Soo waut Gott jesajcht haft, es Woarheit, du kaust die doaropp veloten un du kaust die doaropp fausthoolen. Un Jesus sajcht, derch siene Wunden best du jeheelt un hee es dee, waut die delivering deit, hee es dee, waut die frie moaken deit. Un daut es ons Oafgoot, ons heiljet Oafgoot, daut wie daut hia aul oawen kjennen, ea wie en dän Himmel gonen. Amen. Em Himmel fält daut aula nich, because doa es aules perfect. Oba hia opp dise Ieed, wua Jesus kjeem, dän Fient de Krauft wajchnämen, dän kaputt moaken, dän fa ons krank sennen, fa ons Sind bekomen, soo daut wie kjennen de Jerajchtichkjeit bekomen, soo woa wie daut waut achten en daut Läwen. Amen, amen. Un ekj weet daut, some Menschen, krakjt soo aus dit uk waut Anna hia säd, daut es sea, sea kraftvoll, because ekj weet emma, wua Menschen sent, un du brukst emma eene Brell. Un du prädichst, Gott es goot, Gott deit heelen, Gott es dit. Weetst du waut? Wan ekj nu nich wudd prädjen, daut Gott goot un heelen deit un aules deit, weetst du waut, dan wudd ekj nich, wan ekj hia wudd jeheelt sennen met miene Uagen. Dan wudd daut somebody else jedonen haben. Yes, weetst du waut? Du motst reed sennen, rut to brinjen Gott sien Wort, wan du daut noch nich feelen deist. Du motst reed sennen, daut to jleewen, wan du daut noch nich feelen deist. Because wan du nich reed best, von die aun to gonen, dan woascht du nich gonen, wan du daut ieescht seenen deist. Wie haben daut aul Never. Äwa un äwa jeseenen. Du woascht daut nie seenen. That's right. Du deist ieescht jleewen un dan seenen. Wan wie lieren waut seenen, un dan woa ekj jleewen, daut es nich daut Evangelium. Because ekj weet, es dit, ekj hab sea väl en mien Läwen, wua ekj sea jestruggelt hab en mien Läwen. Dan hab ekj daut rutjebrocht, wäa Gott wia en mien Läwen. Weetst du waut? Dan kjrieech ekj victory en mien Läwen. Ekj hab jeseenen Menschen, wua wie haben jebät fa Menschen, un doa sach wie nuscht, waut doa passieren deit. Oba ekj gleew daut doano von Hoaten daut dee een Dach woaren. Ooda een aundra, weetst du waut? Un emma wada, wie bäden fa Menschen, opp eent haust sikj selfst daut. Eena stunt aum Foaschel opp, opp eent haust sikj selfst daut. De näakjsta woat jeheelt, opp eent haust sikj selfst, Sinnach kjrichst du, eena dee em Been enj rut wia, daut wia, was powerful. Best ver een Jung, stitch ut, boom, wia dee rut. Daut es soo powerful, oba weetst du waut? Ekj well junt sajen, daut es nich daut waut ekj doa seenen doo, daut es waut ekj hia bie entscheet ha. Ekj ha mie entscheet, daut woat daut Läwen. Ekj ha mie entscheet, waut Jesus jesajcht haft, daut es jenuach fa mien Läwen. Un wua wie dan noch strugglen en ons Läwen? Of course, ekj jleich daut waut Anna ieescht to mie säd. Sea, sea krauftvoll. Ekj säd, nuscht waut kaun jäajen ons komen, sajcht Anna, gaunz jewess waut irjent waut kaun jäajen ons komen. Aules kaun. Oba wie sent stoakj jenuach, om doa jäajen to kjamfen un daut äwakomen. Daut es de Unjascheet. Un weetst du waut, wie haben Dinja en de Kjoakj, besonda en Harn sien Hus, wua wie noch nich Breakthrough jeseenen haben, wan wie no doa wudden gonen, jleew ekj, wie wudden hia vondoag ons dit prädjen nich mea veleicht. What about all the Menschen waut bloos aun Radunk jleewen? Daut woaren aule Menschen jerat un doa kjennen see opphieren met prädjen. That's right. No, daut es fa dee waut daut woaren aunnämen, waut doa wausen, waut doa jleewen, waut doa beläwen. Fa dee es daut, nich fa Onjleewje. That's right, 100 percent, 100 percent. Un du, wan wie gonen sajen, Halleluja, Jesus es goot, wie kjennen jleewen, wie kjennen doa opp ieescht von Hoaten vetruen, daut hee goot es. En Johanes 20. Un hee vewakjselt nich Licht met Diestanis. 100 percent. Johanes 20, du säd Thomas, aus et steit, ekj woa nich ea jleewen, ea ekj dän woa enne Haunt han nenjefoten, un ea ekj dän woa aun de Sied aunjefoten, un doa wua de Näajel han, de Spitz es benn jewast, daut ekj doa woa seenen un aunfoten, dan woa ekj jleewen. Un dan kjeem Jesus to mank dee, un dee Jesus hia sach, dee foll opp Kjnees han un sach, daut dit es heilich, un ekj ha mie hia, un soo, ekj ha onoajcht jedocht. Un dan säd Jesus, es steit, Thomas, komm fot hia aun. Dan säd Thomas aul, hee well goa nich. Dan well hee uk goa nich. Un dan säd Jesus, es steit, weetst du waut? Seelich sent dee, waut doa nich seenen doonen, oba doch jleewen doonen. Un waut hee hia met meenen deit, dan sajcht hee, oba wan du jleewen woascht, dan woascht du seenen, wie seenen daut aulawäajen. Wie sellen gaunz vesechat, wie woaren seenen. Oba Menschen wellen, wie sent see steit, wie haben Menschen, dee, weetst du waut stupid Menschen sent, un ekj weet nich, waut ekj daut saul sajen. Oba ekj well beskrakjt sennen, see sent stupid. Dee sajen, see woaren no onse Kjoakj komen, un dan sajen see, woaren see doa eenen Oarm aufschnieden, un dan wellen see kjikjen, woo wie dän woaren toop heilen. De aundra sajcht, wan du jleefst, daut du soo groot, powerful best, dan woa wie die soo steit un steit doonen, un wie haben seenen, waut Gott woat met die doonen. Weetst du waut? Come on, wan du noch soo Jedanken hast, dan doo dee schwind wajch von die. Denkj aun am, aun am auleen. That's right. Un doa sent Menschen, dee sent soo selfish met Dinja, oba du weetst waut, wie, du weetst, daut wie aun am jleewen, waut hee es, un wie woaren gonen, un ons haben see noch kjeenmol ea, un kjeenmol Dolla vespat, aus jrods wäajen Heilunk. Oba weetst du waut? Daut meent dan soo väl powerful, daut doa noch waut woat. Un du hast soo Vetruen opp Gott, hee woat daut doonen, un wie freien ons bloos, waut hee woat wieda doonen. Amen. Amen. Ekj jleew bloos, waut Gott to sajen haft, no matter what. That's right. Kjeena en de gaunze Welt nich, ekj jleew noch emma bloos. Ekj ha mie entscheet, Gott sien Wort es true, Gott sien Wort deit, waut hee vesproaken haft, un doa sto ekj opp, aus ekj daut vondoag aul seenen, ooda aus ekj daut morjen woa seenen, oba doa sto ekj opp, un Gloowen es en de nu, Gloowen es emma nu. Du kaust nich Tiet aun dän Gloowen bie doonen. Wan du daut vestonen, woascht du opphieren met jleewen. Gloowen es emma nu. Ekj jleew nu fa daut. Ekj jleew nu fa daut. Nich, well wie seenen een Dach, waut Gott sien Wellen es. Gott sien Wellen wia aum Kjriez, ieescht de Sind utjegoten wort opp Jesus nopp, un de Krankheit rein, aules daut wia aum Kjriez. Dee Tiet, von ieescht Tiet wia, wia aum Kjriez. Un doawäajen es daut vondoag Tiet, un doawäajen es daut, ekj woa wausen, ekj woa jleewen, ekj woa Gott vetruen, un ekj woa kjrieen, waut hee mie vesproaken haft. Amen, amen. Un doawäajen well ekj junt bloos sajen, noch eemol, wie haben daut aul ea mol jesajcht. Oba horch mol, en Matäus 17, doa wullen de Jinja, wullen de beese Jeista utdriewen, dee kunnen nich. Dan kjeem Jesus, un dan deed Jesus daut, dan kjikjten de Jinja dän met jrale Uagen aun, dan säden see, waut jeit hia aun? Un dan Varsch 21 sajcht daut, sajcht Jesus, kjikjt dee de Jinja aun, dan sajcht hee, weetst du waut? Daut ieeschte, Varsch 20 sajcht hee, hee säd to an, wiels jun Gloowen soo kjlien wia, jleeft mie, wan jie eenen Gloowen hauden soo groot aus een Samfkuarn, wudd jie to disen Boajch sajen, stal die doa han, un dee wudd sikj doa han stalen. Un junt wudd nuscht onmäajlich sennen. Dan Varsch 21 sajcht daut, emma han, soo waut aus dit es bloos derch Fausten un Bäden rut to driewen. Weetst du waut? Fausten brukt daut wie deemootich sent. Wan wie nich woaren deemootich sent, woa wie daut aula nich seenen. Wan wie nich woaren deemootich sent, dan kaun Gott siene Haunt opp dise Ieed nich sennen. Un Gott siene Haunt es bloos derch Menschen opp dise Ieed. Un dee waut humbled sent, dee waut deemootich sent, dee waut jleewen daut hee dee es. Un weet jie waut, un dee waut sikj connected haben met am. Doawäajen well wie junt Moot toospräakjen, daut wie woaren fausten un bäden un wie woaren seenen waut Gott jesajcht haft. Wie haben aul väl jeseenen, oba wie woaren mea. Doawäajen kjikj wie forwards fa emma wieda gonen. Amen. Amen, amen. Wow, I feel the power of God. So, wie wellen fa junt bäden hia nu. Aul dee, waut de 21 Doag fausten doonen, dee, waut veleicht een Dach fausten doonen, waut emma jie doonen, daut jie stoakj woaren, daut jie Gloowen haben un daut jie daut woaren derchfieren. Em Nomen von Jesus. Hia un kaust du nich aunbäden. That's right. Oba doafäa kaun wie bäden, daut dee stoakj sent. Wiels Paulus sajcht, bät fa miene Breeda un Sestren. Of course, waut es hia nich? Besonda fa dee, waut derch ons lieden doonen. Weet jie waut? En ons Fleesch steit Lieden hia un soo. So wie woaren bäden, daut dee jeistlich woaren stoakja woaren, ne? Come on. Jo, ons Fleesch liet, wan wie nich äten kjennen. So, jo. So, yes, wie wellen bäden fa junt. Un wie wellen seenen, waut Gott woat wieda doonen. Un Halleluja. Thank you, Jesus. Aus doa irjentwäa noch waut somewhere em Kjarpa Wee haft, ooda jie haben somewhere en jun Läwen, wua jie een breakthrough feelen deit. Wie wellen fa junt hia un soo krakjt fa daut hia bäden. Wan doa somewhere es, schrift daut hia fuaz nenn. Un dan well wie fa junt hia un soo noch bäden. Halleluja. Thank you, Jesus. Ekj dank die, Jesus, fa woo groot, aulmajchtich, powerful, un daut du een vetruensvolla Gott best. Daut du nich woascht opp eenen Dach die endren un sajen, ekj well mien changen, waut ekj hab jedocht. Ekj well opp eemol hastich sajen, nich mea aun Ellen. Du best een jnodesvolla Gott, du best een Gott, wua wie onse Hopninj kjennen opp saten. Du best een Gott, wua wie ons kjennen opp veloten, wan de Tieden schwoa sent rom ons. Du best een Gott, wua wie ons kjennen hankjikjen, wan dise Welt diesta es, wiels du best Licht. Un du best een Gott, wan de Wajch gaunz too es, un doa feelst du daut kjeen Enj nich, dan sell wie no die kjikjen, wiels du best de Wajch, un du best de Woarheit, un du best daut Läwen. Dankscheen, Jesus, waut wie kjennen ons opp die veloten, waut wie ons kjennen opp die Vetruen saten, un waut wie kjennen emma wada seenen, woo groot un woo aulmajchtich du best. Halleluja. Thank you, Jesus. Wie nämen daut aun, 2026, daut wie woaren stoakje Leida sennen, daut wie woaren een stoakjet Launt sennen, waut fa Jesus aunstonen deit, un daut onse Jugend woaren stroomwies no Jesus komen. Dise dree Punkten, wua wie seenen en 2026, daut es noch kjeenmol ea en ons Läwen. Halleluja. Wäa jleeft daut? Saj, ekj jleew daut un ekj näm daut aun. En Nomen von Jesus. Come on. Halleluja. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hast du something to say? Wo? No, no, ekj kaun nich. Du drekjst mien Kopp soo stell. Yes, yes, ekj kaun. No, ekj kaun nich. Nuscht. Nuscht. Okay. Wie leewen junt. Un Gott sie met junt von wua emma jie sent. Wie expecting een Tiet no junt aula to komen. Wan jie wellen han, daut wie sellen no junt komen, lot ons aun, dan komen wie uk aul han. Wan hee daut soo wens sajen deit. So, wie freien ons, wie sent aul soone Städen, wua wie wellen han fa dit Joa. Meenst du perseenlich en aul daut hia sent aunkomen, ooda von waut rätst du? Oh, no, no, no. Wie sent jekomen toom stroomwies Jesus brinjen. Halleluja. Amen. Toom prädjen. Toom prädjen. Gott sien Wuat rutbrinjen. And so God is good. Halleluja. Thank you, Jesus. Amen. So, hat eene jesäajende Nacht aula, siet stoakj. Seenen wie ons hia Sindach en dän Harn sien Hus. Friedach. Komt en Friedach, daut es Kilometa 23. Daut es dän Harn sien Hus. Komt doa han. Un wan jie hia rom sent, un wan jie hia bloos rom sent, toom eemol kjikjen, komt han. Un jie woaren waut von Gott kjrieen. Amen. Halleluja. Wie doonen nuscht fa doamet. Oh, oba nä. Wie sieekjen am, wie jleewen am, wie vetruen am. Wie leewen am, wiels hee haft ons ieescht jeleeft. Jo, un wie woaren Vetruen han, wan de Kjoakj nich voll, wan dee nich Rum bie mie haft, wan jie woaren buten sennen, ooda waut de woam sent. Oba brinjen. Ooda ekj toom Mexiko, aus de Winta nich kolt jewast, de Beem loten aul ut, so don't worry. Wow, the season shift, ne? Some of prophecy. Ekj jleew, daut es eene Prophecy, waut Season shift. Daut es nich mea soo, aus daut jewast es, something endat sikj. Wow. So. Sea fein. Gott sie met junt. Shalom, shalom.